Сөөлгү монологу. Күүселдеде артист Елена Ооржак. Болзун, ам че, туруңарам. Бодалымны сөглээр-дир мен. Садка, ынчан аллеяга салым бисти уткуштурган. Удурланмайн сургаалыңар аңаа дыңнап эрттирген мен. Утпааныңар чадавас боор. Ам мээң ээлчээм бөгүн келген. Ынчаарда мен чалыы болгаш, чүгээр турган ышкаш-тыр мен. Ынакшаан мен. Ынчаарга чүл, чүнү меңээ көргүстүңер? Кандыг харыы бержик силер? Кадыг дошкун болган силер. Ындыг але? Бөдүүн кыстың ынакшылын тооваан силер. Хар дег соогуң сактырымга, ханым соор-дур. Бурган өршээ. Ынчалза-даа кемзинмес мен. Ынчан чөптүг болган силер. Черле меңээ багыңар чок, сеткилимден четтирген мен. Ырак, ыржым көдээ черге ындыг солун болбаан боор мен. Ам-на келгеш, мени сүрер, анаа чорбас херээңер чүл? Адым алгаан, байый берген, хайыраатылар аразында ашаам чаага балыглаткан, хаан биске ынак боорга, чандыр көрбес болдуңар бе? Амытанның мурнун орта сүргей кижи болуп аар дээш, сүрүп турар болдуңар бе? Ыглап тур мен. Таняңарны ам-даа утпаан болзуңарза, ынчаардагы соок, шыңгыы, анчыы кончуг чугааңарны амгы хөпээргек чаңыңардан, чагааңардан, чажыңардан артык кылдыр үнелээр мен. Хенче чашты ынчан силер кээргеп көрүп, камнаан силер. А бөгүн ам чоондуңар? Кадыг-быжыг хиреңерде азырганчыг боор-дур силер. Хамык-ла бо каасталгам, хоозун куруг ямбыыргалым, казыргылыг чедиишкиним, коя бажың, хөглүг доюм, бо-ла бүгү чүвелерни, ышты-бусту, ыыт-даашты чыый салган номнар ужун, ынчан бисти көрүштүрген шыргай арыг садтың ужун, хөөкүй энем хөөрү болган хөлегелиг черниң ужун, өскен-төрээн чурттуң ужун өөрүшкүлүг берип боор мен. Аас-кежик бүде берип болур турган. Салымым ам аайланган. Ожаарал чок болганым-даа чадавас боор. Авам күжүр ыглап-сыктап, алгап-йөрээп, тейлеп чораан. Ужуралче хөөкүй Таня уткуй барбас аргазы чок. Кижээ бардым. Дилеп тур мен, хилинчектиг мени кааңар. Ынаам хевээр, чажыргаш чоор. Ынчалза-даа канчаар мен ам. Өске кижээ бердинген мен. Өлгүжемге шынчы боор мен.